Eya kɛjɛ by force akɛ sa mɔ fɛɛ mɔ aba shi. Hello. Hello. Kwa, kɛjɛ ni kɛkɛ ya fɛɛ, mɛni tra stage yɛ nɔ, ajɛ mɛ fɛɛ. Koni yi mɛ ji ana ko. Hello. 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 Someone. Someone, no, mama, yeah. I'm a little bit full. All right. Hello. Hello. Wa bɔgɔ. Hello. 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 Agoo, Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Otee yɛ jɛmɛ. Bɛ bɔ ni Nii Akwashɔŋ kɛ ewɔji yɛ bɔ ni amɛye amɛgbe amɛkɛɛ nɛɛ. Amɛkɛɛ lɛ lɛ afi etɛ alɔgɔ awe bɛ ani na o. Wɔ, ehiɛ tete po shi atsɛ ma enyɔ. Kɛ ekpekple, kɛ ewonu. Ni ji ŋgbe wonu. Ebaafo eko eshwie shi. Wɔnaa fee eko ni asafoatsɛ Kristo fa na gbɛ. Ole akɛ gbaa ko. Wɔ fɛɛ tee wɔkɔ lɛ tee. Esɛ. Numo. Numo ekɔ yɔ. Miiwo weku yitso daa yi. Agoo, Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Amen. Biɛ afee diŋŋ, biɛ afee diŋŋ. Eka ko. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Amen. Oo, Niimɛi kɛ Naamɛi. Amen. Ŋmɛnɛ shi mɛ? Ŋmɛnɛ shi Hɔɔ, Niimɛi a Hɔɔ, Naamɛi a Hɔɔ. Bɔ ma wo Tweduampɔn Kwami asasa fia. Ataa, bo bɔ ŋwɛi kɛ shikpɔŋ nɔ, bɔ je nɔ fia nɔ. Bo klɛŋklɛŋ baajɔɔ daa nɛɛ nɔ yi. Iya. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, Niimɛi kɛ Naamɛi. Nyɛ bluublu, nyɛbanu daa nɛɛ eko ni ejaje tsaŋ bi esu ashi, nyɛkpa shi, nyɛkpa dɛŋ. Iya. Wɔtsɛ Naa Ebosopo bo mi sa. Banu daa nɛɛ eko. Iya. Sakumɔ Klɔto Kotobi jɔ nyɛ kpa flɛ bo banu eko yi. Iya. Naa Kɔɔle Aboyo. Oshwe du edu katamantɔ, dede aye ni atɔ. Bo baajɔɔ nɔ. Okuja mi ye, bo baajɔɔ nɔ ye. Abi asuma kete bi afadi amuaya, bo baajɔɔ nɔ. Gbese jemawɔji abɔ bluublu. Wɔtsɛ mɔ ko, wɔbaashi mɔ ko. Nyɛ bluublu, nyɛbanu daa nɛɛ eko ni ejaje tsaŋ bi esu ashi. Nyɛkpa shi, nyɛkpa dɛŋ. Afro so ajima. Oku je mai. Ade aba nate. Ajimo. Afro so ajima, banu daa nɛɛ eko ni eka jɔɔmɔ tsu ajɔɔ nɔ shi ajɔɔ nɔ la ko. Afi Okropong, banu eko. Jaban, banu eko. Odamete, banu eko. Bobi Asawa, bo banu eko. Odada Tsuebua, bo banu eko. Akɔ ayɛ Okenkenu, banu eko. Afro tu, banu eko. Jafo tu, banu eko. Odon Fete Kute Fiti. Atukpa Afiyɛ, nyɛ fɛɛ nyɛbanu eko. Yao. Osei Akwei, banu eko ee. Yao. Otutu Akwei ku blɛblɛ mu, bo banu eko. Yao. Ado Kelebeshie bu abɔ, bo Ado Otsa, Ado Dangote, Sho, bo sɔɔ. Bo banu eko nɔ kɛjɛ omɔ jɔ abajɔɔ nɔ ashi ajɔɔ ni mla ko ee. Nyɛmɔ Osu aya. Oshimpankwa, nunko nunko. Yao. Kɛ atsi ta ni atsi ota. Bɛ ale nɔ ni afeɔ yɛ shia nɛɛ. Yao. Ejaakɛ bo wa shi ni afi wa ni. Yao. Ni be ko ni eho ee. Domin bo ji Gbese maŋtsɛ. Yao. Kɛ atsi Gbese ta, bɛ shia nɛɛ ta tsi oo. Yao. Shi, nakai nɔŋŋ mɔ ko bɛ to oma. Yao. Shi jeee mɔ ko bɛ yɛ lɛ kwraa. Yao. No ni ashɛ eko ee, bɛ bala kɛ sane ogbɛ lumɔyeli ee, no kɛ ya bole tsɔ nabi. Yao. Ni ji maŋtsɛ Okaija. Yao. Ni kɛ fata dɔnti ee. Yao. Kɛlɛ oo, ofiji fɛɛ yana falɛ. Yao. Shi kɛjɛ Obuade. Yao. Ajɛ shia nɛɛ mli. Yao. Atoto srɔtoi srɔtoi pii po eje wɔdɛŋ. Yao. Shi ŋmɛnɛ ŋmɛlɛtswaa nɛɛ, mɛi ni wɔkɛ naa shilamɔ kɛ lamɔ tɔkpaa pɛpɛɛpɛ. Daa kɛ shia fɛɛ. Ni ji Nii Mahɔɔ, Naa Mahɔɔ. Ko gba bo bi, amɛkɛ nyɛ ni bashɛ nyɛ dɔmɔ wa mli. Ŋmɛnɛ ni wɔkɛ daa nɛɛ shwie shi nɛɛ. Mɛi fɛɛ yɛ biɛ. Yao. Ni wɔkɛ daa nɛɛ shwie shi nɛɛ. Yao. Wɔmiibi jɔɔmɔ kɛ wala sɛɛkɛlɛ, wɔkɛha mɔ fɛɛ mɔ. Gbɔmɔtso ee wala. Yao. Wala ee wala. Yao. Biɛ wala ee. Yao. Wa wala. Yao. Ni afee lɔgɔ ni eba ni na oo. Yao. Ni wɔfee momo momo. Alɔnte diŋ ko akafo, ekafo wɔteŋ. Nɔ ni baafee amɔ kɛtee amɔ kɛ naagba. Kɛ totomɔ. Kɛ awuŋtso, yɛ wɔ kɛ amɛ fɛɛ teŋ. Ni ani ajɛ shɔki asɛɛ ee. Yao. Nɔ ni baafee kpakpa. Ni oya kɛba, kɛba kɛ shweremɔ. Ni efee ejurɔ, eha wɔ. Ani no aba wɔmli shi. Yao. Wɔmiibi ni wɔ kɛ amɛ fɛɛ, ekomefeemɔ aba wɔteŋ. Yao. Bɔ ni afee kɛ wɔya, wɔya obɔ. Yao. Kɛ wɔmiiba wɔbɔ obɔ. Yao. Ni shia ajɔ ni mla ko. Yao. Ni wɔbaagba koni mɔ fɛɛ mɔ ni kɛ eko baasɛɛ naa. Efee shweremɔ eha lɛ. Yao. Akɛni kɔjɔɔ sɛɛ baafo yi kwraa. Yao. Ni aba mɔ fɛɛ mɔ yaa wɔyi. Yao. Akɛ yɛlɛ sɛɛ wolo ee. No hewɔ ni yɛlɛ eko. Yao. No mɛi ni ba biɛ nɛɛ, be ni akɛ shɔ wɔ sɛɛ afee. Mɔ fɛɛ mɔ eshwere fɛɛ lɛ jɛ. Yao. Mɛi ni nɔ fɔŋ ko baagba amɛnaa ni efee tsira mɔ. Agbala fã shwie. Yao. Tswa, manye aba. Yao. Agoo, tsɛmɛi. Hello. Remember to take that. Come on. Agoo. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Miibi nyɛ kɛ bo agoo amɛɛ oo. Efee akɛ, wɔ fɛɛ wɔnaa eba kpe shi biɛ ni wɔtra shi. Wɔle nibii ni ewo etee yɛ Gbese. Yɛ anɔkwale mli. Kɛ elo, kɛ elo, ŋtsɔ ma sɔ. Shia, shia, mumɔ, yɛ kusum naa, akɛ yɛ tsɔ. Wɔ ŋmɛnɛ shi ni wɔta nɛɛ, wɔgbekɛbii ko wɔna fata. Nɔ ni wɔba ni na, kɛjɛ Obuade, nakai lamɔ tɔkpaa, no nɔ wɔtsa, aya kɛ wɔnyɛ wɔtsɔ wɔnii sɛɛ. Wɔba wɔda. Kɛjɛ bɔ mli ni aba. Bi fa. Lɛ baagba asafo ko yɛ shia nɛɛ. Ni asafobii fɛɛ. Dani asafo baaye. Dani lɛ tsɛ kɛtee shia. Lɛ baagba shia ko. Lɛ baatsu enɔ, ni baatsu. Kɛ bafee ko biɛ nɔ. Bɛ jɛmɛ hu. Wɔ akɛni nakai naa tsi yɛ, ekaba yɛ wɔ. Lamɔ tɔkpaa wɔmiitsa nɔ. Mɔ fɛɛ mɔ kɛfee ehiŋmɛi. Be kɛfee nikasemɔ. Kɛha wɔsɛɛ. Ejaakɛ ebashɛ biɛ bo afii babaoo ee. Shia, shia te shi oo. Nakai biɛ mli Gbese maŋtsɛ ni ta shi. Akɛ bɔ ni eyaa lɛ, jeee nakai loo akpeleke lɛ shi. Shi Sɔŋmɛnaa bi afi tɛ. Nakai bo maŋ sɔŋtsɔ. Enɛ hewɔ, miigbala mɔ aba. Fɛɛ afii abɔ, kɛ aba ni abaagba ko. Ana Sɔŋmɛnaa nɔ ko nɔ ko kwraa yɛ biɛ. Ni wɔtsu wɔnii, ni wɔyaa wɔhiɛ. Shi ŋmɛnɛ trukaa nɛɛ, Sɔŋmɛnaa, wɔkɛ nyɛ fɛɛ nyɛte shi. Wɔ eni fɔ, etata loo fɛɛ. Wɔkɛ, koni aflɔ loo ko ina kɛ tsila jɛ, ekɛ ye mɔ. Wɔ nakai tsakpaa nɔ wɔkpaa. Kɛ Kristo wa kpa ko yɛ biɛ, jeee fɔ naa. Shi kɛjɛ Obuade, be naa je shishi. Domin Sɔŋmɛnaa biɛ shia naa mli yɔɔ. Naa mli tee naa mli yɔɔ. Ni sani akpa ni. No trouble, no trouble. Wait, wait, wait. Abaamɔ gbashi aŋ oshɔ wa, nɛɛ ma asafo wa yi. Oye, wa ma shi. Dabi, aba, wo se no. Kona wo ni ma. Agoo, agoo, agoo. Oda, wɔ fɛɛ ready? Yeah. Ni wɔbaa lɛ manye. Wɔ jogbaŋŋ. Wɔle akɛ etɔ bo moŋ shi. Etɔ nɔ. Oyiŋ tsɔɔ tsɔɔ akɛ oshikpee ni etɔ bo. Shi fɛɛ sɛɛ hewalɛ yɛ mli. Ŋmɛnɛ Sɔŋmɛnaa etsɔɔ hewalɛ akɛ kɛlɛ efa ko ɛ. Bɛ tswa Ga diɛŋtsɛ po efa ko. Kɛɛmɔ wɔ nɔ ko fioo yɛ ŋmɛnɛ nishwamɔ ɛ. Yoo, klɛŋklɛŋ, miiha Gadangme fɛɛ afi oo, afi aya, eba oo, mafee oo. Amɛ, eba shi. Ebi yɛ. Yoo, nɔ ko akɛ. Afi mli jɛkɛ ni, afi mli. Ebi afi mli. Tsira mɔ yɛ mli. Gbese. George. Dani akutsei kpawo fɛɛ yashwa, shi before maŋtsɛ baashwa. Gbese sɔŋŋ. Shi before maŋtsɛ baashwa. Maŋtsɛ beni eyɔɔ. Ni maŋ ko nɛɛ hiɛ. Mɔ ko mɔ naa nɔ fɛɛ nɔ tee lɛ. Mɔ ko jogbaŋŋ. Bɛ shi da kple. Naa ni akɛ, ni ha nɛkɛ, ni tsɔmɔ nɛɛ, efee fɛɛ, efee maŋtsɛ. Egba ko nɛɛ hiɛ, afi nɛɛ, emɔ nɛɛ akpa. Naagba lɛ baaba, shi kotsɔ nu pɛ, egba pɛ. Asɛɛ nɔ ni tsitsi ni da ni okanyɛ mi ni okɛ contain. Yɛ nɔ ni mawie, kpawo fɛɛ wɔkɛ mi ji. Ni do ni ji etɛ. Mba ekomefeemɔ. Mba ni ana kwa. Mba shwelemɔ. Yoo, yoo. Ejaakɛ shi, tɛmɛ kome eji. Ekomefeemɔ, ekomefeemɔ, ekomefeemɔ kɛ shwelemɔ kɛ hiɛyaa. Eji nɔ ni shwɛ daa nɛɛ. Ni le akɛ wɔnɛ baashɛ. Wɔnɛ naagba. Shi naagba kome kɛba. Okpa fee. Okpa kpa. Okpa ya ko. Oha ni nɔ. Abi mi, aji wɔ ni ji amu yi. Kɛ nu ji buɛ, tu wɛ kɛ fɛɛ, tu wɛ, tsitsi bi baaba. Mɔ fɛɛ yaa bi yɛ Sɔŋmɛnaa, ole akɛ shi, bi fɛɛ bi ni ji, tu wɛ baaba. Obaamɔ, wɔya sɛɛ kɔkɔ, ni yɛ wɔya yɛ Sɔŋmɛnaa, yɛ ku yɛ tswani, yɛ ku yɛ tswani, yɛ ku yɛ ku yɛ. Obaanɔ, obaya wɔ yi. So you are calling, kɛ ko wɔ fa wɔ yi. Nɔ ko, nɔ ko. Owɔ shwa bɛ, obɛ nɔ ole, efee fɔ, nɔ fɛɛ nɔ, eyi omanye, enda ni wɔshi akɛ shi, tɛgbɛ tswa mɔ ko ɛ, tugbɛ tswa ko, tsɔgbɛ tswa ko mɔ ko ɛ, nɔ fɛɛ nɔ, eya nɔ, omanye, omanye, omanye. Misɔle faikpamɔ ji, afi, emi, wɔbote nɛɛ, wɔ, miya, kata mi fɛɛ, mɔ, isa ko bo nɛ. Shi miha, ejaakɛ shi, kɛ asɔle bɛ, asɔle kɛ ya wɔ. Ejaakɛ, akɛ mɔ ko le wɔ bo nɛ. Shi daa nɛɛ, wɔsɔle akɛ shi, wɔ ahiɛ wɔ fɛɛ. Ni wɔkɛ wɔsɔle wɔ, wɔsɔle akɛ shi. Wɔbii yɛ, amɛfee gbɛ kpakpa ko fee wɔ. Amɛna shi, amɛtsɔmɔ ni atsɛ mɛi ko fee wɔ. Amɛle nii ko fee wɔ. Amɛya nii fee wɔ. Ni wɔ ni. Wɔ, mɛnɛ, misɔle. Yemɔ, ni kɛ wɔ. Amɛ fɛɛ akpakpa mɔ ji. Wɔfee kome. Ni kpaa fɛɛ ni wɔkpla, ebaashwie wɔyi. Nibii ni mɛi wɔ. Ni ashishi wɔ. Ni wɔfee kome. Abaatsɔ mi. Ni kɛ mi kome. Ni efee mi ni kɛ. Ni wɔfee aŋma. Wɔya wɔ. Emɛ ko bɛ ji. Kɛ nyɛmɛi nɔ bɛ. Wɔbɛ naa ni. Wɔbayi wɔ. Ni hemɔ kɛ yeli akɛ shi. Obaana mi. Ni obaye ko. Obaafee. Yoo, ni dani okɛ owiemɔ baaba naagbee ni otswa shi aha wɔ, wɔle akɛ afi nɛɛ wɔ election year. Ni eyafee election year. Mɛni ŋaawoo oyɔɔ kɛha Gbese maŋbii ni ebɔle? Yoo, kɛkɛlɛ. Kɛ Gadangme. Blanta. Ni yɔɔ Gadangme fɛɛ akɛ amɛgbele amɛhiŋmɛi. Blɔfo tsɔɔ nɔ ko akɛ, Don't vote for whom you know, but vote for the person who can do the job. Eshishiblamɔ ji, kaafɔ̃ oshiki akɛ omɛlɛ lɛ, mɛlɛ oyafɔ̃ oshiki ale. Fɔ̃ oshiki amɔ nɔ lɛ akɛ baanyɛ tsu tsu. Tɔ ba ka ma akɛ shi. Kɛ shɛlɛ kɛ bi amɛ lɛ, obaana akɛ shi wɔ politics ɛ, amɛfee lɛ akɛ wɔsumɔɔ. Obaana akɛ shi akɛ mɔ ko etsɛ. Mɔ ko etsɛ, okɔ ɛ, agbee. Mɔ ko etsɛ, aloo mɔ ko etsɛ ko ɛ, agbee, because of mɛi ɛ, party A, party B, mɛi ko ɛ, party B. Amɛkane nɛkɛ nɔ ko. Amɛkane nɛkɛ nɔ ko. Amɛra ejaakɛ shi kɛ mɛi ni ba. Wɔ fɛɛ wɔshi gbɛ mɔ ni. Ni amɛja amɛshi gbɛ mɔ ni. Kɛ amɛbi amɛ ni, ni amɛkɔ amɛ ni pɛ. Ekomefeemɔ ni otao, aloo kɛ nɔyaa kɛ shwelemɔ otao, politics ɛ, wɔnɛ baashɛ. Politics ɛ, amɛlaflatsɛ, amɛbu wɔ kpolo, etsɛ tsɔ. Shi, Kɛ amɛbaa ni yaa ni wɔkpa ni wɔkase ifa ma mi ko ni mɔ ni baa wɔ, wɔfɔ̃ oshiki. Yoo, wɔle akɛ oyafee akpashɔŋ kɛha Muslims yɛ Sempe, ni ji wɔnyɛmimɛi Hausamɛi. Wɔŋkpa bo fai, wo amɛ ŋaa yɛ election nɛɛ. They are violent. Perception, Yaa, ni oyiwaladɔŋŋ. Yaa, ni oyiwaladɔŋŋ.